Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kon bơngai jơ̆ rơdu tơrăn, kơplah tơƀơ̆p gleh pơmat. Lu bơ̆n ƀônh kơ sơngon, chŭr nuih, kư̆m truh tơ ưh kơ drơ̆ng iŏk tơdrong arih đei dang ei. Mă lei, nơ̆r Kră Yang bơtho kơ lu bơ̆n nhen thoi kơ tơplơ̆. Kơplah đei tơdrong truh gleh pơmat, lu bơ̆n athei chơt hiôk. Ưh kơ sĭ chơt hiôk yua kơ pŭ iŏk gleh pơmat. Mă chơt hiôk truh đơ̆ng lu bơ̆n đei hlôi mơn đei Kră Yang tơpă, đei wơ̆ 'lŏ lăm đon lui, păng đei ƀôh 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang, tŏk bŏk đei tơdrong pơlong lăng. Năr 'nâu, năr 25 khei 5, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr, apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Pauline Hylton hăm kơ̆l ƀai Hiôk chơt lăm gleh pơmat. Đei layơ buăl đei mơn kơdih akâu ưh pă băt pơm kiơ ưh? Thoi noh pă đei jơhngơ̆m pran bơih. Inh đei hlôi mơn thoi noh. Brei mơsơ̆ inh đei tơplih tơdrong jang đơ̆ng rŏng kơ 14 sơnăm jang gah thây pơgang. Păng đơ̆ng rŏng kơ noh đei pôk anih oei. Hnam dơnŏ nhi weh đơ̆ng Florida, ƀĕnh kơ tŏ na brŏk tơ North Carolina, păng pơtơm blŭng a tơdrong jang lăm mir đei teh să 66 hekta. Tơpă buăl mơ̆ng trŏ bơih lah, jang lăm mir să. Lu nhôn hăm băt kơ gah tơdrong jang chŭn mir păng pơtăm ƀum ƀa tơnơm 'long ưh? Ưh kơ lah băt. Lu nhôn ưh kơ băt kơ tơnơm 'long juăt kơ ƀôh. Lei lu nhôn hăm wă jang dah ưh? Nơ̆r tơl noh jơ̆ lu nhôn gô jang. Kơplah 'nao truh tơ mir să noh, lu nhôn ngăl kơ iung hrôih, proh hơmet wă jang thoi kơ bơngai juăt kơ jang chŭn mir. Lei lu nhôn hăm bơ̆l hăl ưh? Tơpă lu nhôn đei bơ̆l hăl. Đei minh năr inh ling kơ ƀlŏk, yua kơ hăm inh, noh jơ̆ đei lăm jơhngơ̆m inh bơih. Tŏk bŏk tŏ khei hngam, inh đei pŭ iŏk tơdrong jang hơpuih hơmet lăm hơdrong rơmo. Đơ̆ng rŏng kơ 2 jơ, inh nhơ̆m păng pơma hăm Kră Yang: Kră Yang ơi, kon oei jang kiơ 'nâu? Ki sơ̆ kon jang gah thây pơgang khăn, yua kơ kiơ kon jang tơdrong jang 'nâu? Truh tơ pơtrơp lăm khei năr tơ anăp, tơdrong gleh lap lăm tơdrong jang pơm kơ inh sơtơ̆p kŭl tăng krao khan hăm Kră Yang lơ wơ̆t lăm minh năr. Nhơ̆m rah păng pơma dơnuh rah hăm Kră Yang, tơpă inh kăl kơ Kră Yang. Mă lei, kơplah lăng lăm jơ năr noh, buăl hăm băt kơ inh ƀôh tơdrong kiơ ưh? Inh mơn ƀôh noh jơ̆ jơ năr gleh pơmat, kư̆m kơplah noh inh hŏk iŏk lơ tơdrong. Kră Yang đei yua iŏk dôm kơ tơdrong gleh lap, sơngon păng rơdu wă kơ dui inh jê̆ Sư hloh. Dôm kơ đei tơdrong arih noh bơtho tơƀôh kơ inh kăl kơ chơ̆n jơhngơ̆m, iŏk jơhngơ̆m đon ala, păng băt kơ oei lăm Kră Yang. Nơ̆r Kră Yang lăm Yôhan chăl 15 trong 5 đei tơƀôh kơ lu bơ̆n athei gơnang kơ Sư. Inh thoi lĕ kơ tơm 'long, iĕm thoi lĕ kơ dơng tơƀla sơdrai. Bơngai bu oei kơjăp lăm Inh, Inh oei lăm sư mơ̆n. Bơngai 'noh sư gô đei plei trem, dah ưh kơ đei Inh, iĕm ưh kơ gơh pơm kiơ ôh. Lu bơ̆n ưh kơ đei gơh dŏng kơdih akâu. Lu bơ̆n ưh kơ đei plei, tơdah ưh kơ đei kơjăp lăm Kră Yang. Tơdrong lu bơ̆n kăl noh jơ̆ athei oei lăm Kră Yang. Mă khan tơ dêh char Mi, tơdrong arih rơngei ngăl đei pôk pơư. Mă lei lăm măt Ƀok Kei-Dei lăng, tơdrong noh ưh kơ yua kiơ. Kơplah arih hăm Kră Yang, lu bơ̆n ưh kơ kăl adrin kơdih wă tơ'bơ̆p dôm tơdrong. Kră Yang gô ăn jơhngơ̆m 'mêm mơnat kơ lu bơ̆n, kư̆m đei gô tơ'bơ̆p dôm tơdrong gleh pơmat lăm tơdrong arih. Lăm kơthơ Rôm chăl 5, 'bok Pôl tơbăt kơ lu bơ̆n noh jơ̆ lu bơ̆n khan bơngai tơpăt yua kơ đơ̆ng đon lui, đei pơgơ̆p hiôk hơyă hăm 'Bok Kei-Dei. Yua kơ đơ̆ng đon lui, lu bơ̆n gô yak năm kơjăp lăm Kră Yang. Buăl hăm băt ưh, lu bơ̆n oei dơ̆ng kơjăp dang ei, yua kơ đơ̆ng jơhngơ̆m 'mêm mơnat Kră Yang. Kră Yang tơm kơ tơgŭm lu bơ̆n oei kơjăp păng ăn kơ lu bơ̆n chang hơmĕng kơ 'lơ̆ng rŏ ling lang lăm Sư. Mă lei ưh kơ dơ̆ng 'bơ̆t doh đĕch, 'bok Pôl đei tơ'bôh kơ lu bơ̆n, yua kơ đơ̆ng 'mêm mơnat noh, lu bơ̆n kĕ pŭ iŏk tơdrong truh ưh kơ thoi bơ̆n wă lăm tơdrong arih. Sư chih thoi âu: Mă bơ̆n đei tơdrong gleh pơmat tat, bơ̆n kư̆m hiôk chơt, yua kơ tơdrong pơmat tat noh wă hơmet tơdrong lui bơ̆n kơjăp khŏm khŏm. Tơdah bơ̆n adrin tơpă tơdrong lui, lei tơdrong lui bơ̆n rai kơjăp. Tơdrong lui noh ăn kơ bơ̆n chang gô khŏm khŏm. Rôm chăl 5 trong 3 păng 4. Lăm tơdrong 'mêm mơnat Kră Yang, Sư đei dui ba inh yak hlôi đơ̆ng minh wơ̆t inh pă băt gơnang kơ bu 'nguaih kơ Sư. Păng inh băt bơnê kơ Sư gah tơdrong noh. Gah buăl thoi yơ, lăm dôm tơdrong buăl jang, buăl hăm oei gơnang kơ kơdih buăl ưh? Yang Yêsu, Sư bơngai wei triu tih, oei pơma hăm lu bơ̆n thoi âu: Athei pơjao dôm kơ pŭ trăp ăn kơ Sư, yua kơ Sư 'lơ̆ng tơpăt. Yua kơ lăm Sư, lu bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Ưh kơ thoi noh đĕch, Sư kư̆m oei hnhoi lăng lu bơ̆n, păng wei rong lu bơ̆n rim năr, tơgŭm lu bơ̆n chơt hiôk lăm gleh pơmat, đĭ đăng yua kơ đơ̆ng tơdrong 'mêm mơnat Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon. Kră Yang ơi, năr 'nâu năm lăm nơ̆r Ih, jơhngơ̆m kon 'bôh hlĭch păng băt bơnê kơ tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Ih. Đơ̆ng tơdrong 'mêm mơnat noh, ưh kơ sĭ kon đei dŏng pơklaih đĕch, păng kư̆m wơ̆ 'lŏ đơ̆ng chu pŭ iŏk, đei pơjuăt đơ̆ng tơdrong pơlong lăng, đei arih lăm tơdrong chơt hiôk, mă kơplah đei tơdrong gleh pơmat. Apinh Kră Yang tơgŭm kon, kơplah kon rơdu đơ̆ng kơdih akâu, wă kơ kon 'bôh khŏm khŏm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt kơplah yak năm rim kơ trong năm. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Buăl hăm oei yak năm đơ̆ng dôm tơdrong arih buăl đei ưh? Hăm đei kiơ buăl oei mơn hloh kơ jơhngơ̆m mă buăl kĕ pŭ iŏk? Buăl mă 'mêm kơeng, Kră Yang wă kơ buăl 'bôh Sư wă yua iŏk tơdrong buăl oei đei lăm tơdrong arih rim năr, wă hơjăm kơdih buăl, wă kơ buăl đei pơjuăt, đei jơhngơ̆m chơ̆n păng gô oei lăm Sư. Athei bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Sư huay kơ achăng lê̆ buăl minh drô̆, mă Sư ling lang yak năm hơdai păng ăn tơdrong 'mêm mơnat lăm trong yak năm 'nâu. Hơpơi kơ Kră Yang pơlung păng pơthim jơhngơ̆m pran ăn kơ buăl, mă kơplah jơhngơ̆m buăl oei lăm thŭng thong ơh sơngon păng chŭr nuih. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.